Хьо кхера ма кхера, ва мира ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Исковое заявление поддержать, да? Отказали. Отказали, удовлетворение, мы проиграли. Так-то без никаких объяснений, без никаких, это просто. Отказать. Удовлетворение иска отказать, я нормально. Никаких доводов, ничего. Но это было предсказуемо, если честно. Это будем, я так думаю. Ну, дальше надо работать. Депутат, депутат. Шедош, ал. Нормально, хадя дота. Шедош, ал, аш, аш, ал, аш. Шоана массанена ма хаъа, из суд хӀанз чакхме яьлар, е хьайоагӀа уже кхо бе бутт ма барий. Укх суда дӀахо мел даь каьхат, аха мел даь показания. 100 харцо на 225 процентов положительное решение хьае езаш яр. Но бакъдар аьлча, из каьхаташ дӀаденнача хана, из къамаьл дувцача хана, со сай аха де дукха тийша вацар. Аха де доллар хьаховзадар, хӀама де дац, да, вейса, Дала мукъ лахь. 20 лет сейчас решение хьамийцинге, оаха вокх инстанци, лакхал инстанци дӀа а йоахкиге. Вплоть до, да, аскияташ дӀа а хьош, Дала мукъ лахь. Хьо хьабе бакъвай. Е этап ма яц. Вай дий хьона дог эккхийш яц, Дала мукъ лахь дий хьона. Вай махалла кхы чӀоагӀа хьаийгар, мукъа дӀа а бихьа, вай мукъа хьатӀехьа хоза да вай, Дала мукъ лахь. Вай харцо тахан хотта юлаш юдаш латт. Харцон тӀехьа эттараш дукхагӀа ба, царна чӀоагӀагӀа ба. Тахан очередной раз мехкда ва яхачо ший харцо, ший укх къаманца долаш дола моастагӀал хьахьийкхар, витта саго хьачувена, оаха против голосовать даьд аьлча, 24 сага юкъера. Уж вурийтта мичара царна кора боагӀа мича хов сона. Панченко цхьа ха йолаш хургва, мехкда цхьа ха йолаш хургва. Вайна укхаза АллахӀ ва, АллахӀага вай кхайкаргда, вай болх дӀахьоргба, Дала мукъ лахь. Зе доацаш, зулам доацаш, укх мехка цӀий Ӏоотта доацаш, вай кегий нах лорабеш, сабаре долаш, законаца долаш, низамаца цхьана. Дала, пайхамара яхача наькъа тӀа оаха даиман дӀаяхар из ма дий, вай боккхагӀчар яхар деш, законо яхар деш дӀагӀоргда вай. Котало вайгахьа хургда, иншааллахӀ. Ер начальни стади ма яц. Изначально Панченкос лартӀа езаш йола бакъахьа решени яга аьнна кхы дукха дага тийша долаш укхаза хьадаьхка дацар. Ну, из стади пройдена я, кхы дукха стадеш я. Дала аьнна дале, ах шу доаде деза, шу доаде деза, до Европейского суда дайте де дезаш хуле, решения Дала аьнна дале хургья, рано или поздно из решение отменённо хургья. Цхьаккха сомнение яц, цхьаккха шеко яц. Теперь надо на Евкурова суд подать. Георгий Дмитриевич. Баркал, массанена баркал, хьо чӀоагӀа, да, раз, да, ну, Ӏамал вийна. Закрыть. Да, да. Шо дал дух моду. Поддержать, я.